Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. Москва — Элст — Москва Аэрофлотын түрүн рейс пассажирмудыг авч ирв. Келн улсин авиакомпань 90-гч җилмүдәс авн түрүн болҗ нислһнә зура күцәв. Хаалһд пассажирмуд ут тоодан 3,5 час давулна. Хотл балһсна Шереметьево аэропортас Элстүр келн улсин түрүн авиакомпань сарң, бембә болн нарн өдрмүдт ниснә. Түрүн нисҗ ирсн улсин хувалцсн ухан-тоолврин болн Элстин аэропортас һоодан ямаран балһсдур нисҗ болхин тускар мана видеоматериалд келгдҗәнә. Түрүн болҗ 90-гч җиләс авн Аэрофлотын самолёт Элстин аэропортур бууҗ ирв. Эн рейсәр нисҗ ирсн улс дунд Хальмгин Толһач Бату Хасиков. Региона һардач трапас буусн дару эврә тоолврарн хувалцв. Таңһчин һардвр мана хотл балһснас нисҗ болх зура делгрүллһнә төлә цуг кергтә тоот кеҗәнә гиҗ Бату Хасиков темдглв. Дәкәд болхла, региона толһачин темдглсәр, Хальмгт 6 җува арслң мөңгнә 6 җилә делгрүллһнә шишлң зура батлгдв. Өдгә цагт федеральн цутхлңгин хамдан көдлдг әмтнлә энүнә йовудт күцәх тоот бүрдәгдҗәнә. Хасиковин темдглсәр, делгрлтин шин стратегьд һол керг көдлмшин шин орм бүрдәлһн, энүнә төлә регионд промышленность делгрүлҗ, арһлачнриг дөңнх кергтә. Дәкәд болхла, түрүн рейсәр каратэ спортын мастер Алтана Басангова нисҗ ирв. Спортсмен Казань балһснд давсн БРИКС нарт-делкән нааднд орлцв. Күүкн 61 кило күрәд уга чиңнүрт орлцҗ, хойрдгч орм авв. Түрүн орм зарһчнрин коллегин шиидврәр китд спортсмен эзлв. Аэрофлотын рейс Шереметьево болн Хальмгин хотл балһсн хоорнд сарң, бембә болн нарн өдрмүдт күцәгдхмн. Дундлад хаалһд 3,5 час давулгдна. Ирсн таңһчин гиичнрин болн бәәрн әмтнә темдглсәр, иигҗ нисҗ ирх йовдл Элстин хаҗуд бәәх балһсдар давҗ ирхәс таалта. Элстин аэропортын генеральн директор Максим Петрухина темдглсәр, аэропортын администрац шин рейсмүд секх күүндвр давулҗана. Үлгүрлхд, така сарин 1 шинәс авн Red Wings авиакомпань Хар теңгсин көвәд бәәх Адлерск аэропортур күргхмн. Курортд одҗ йовх улс Сочи балһсна олимпийск объектмүдт 1 час 20 минутын эргцд сарң болн бембә өдрмүдт күрч чадҗана. Аэрофлот зөөлһнә кесг халхар нүүрт йовх ик гисн компань болҗана. Эн учрар иим түшмл бәәхлә, Хальмгт туризмин болн бизнесин туст шин арһс секгдҗәнә. Чимдә Наталья, Тихона Чингиз, Кажнбан Анатолий, «Таңһчин өдр». Хальмгин эдл-ахуст тәрә хуралһна кампань эклв. Давҗах җил таңһчд буудя болн бурчг буудян урһц 276 миңһн гектар һазрт хурахмн. Тер тоод хойр миңһн дөчн тавн миңһн гектар намрин тәрә. Хавр-зунар тогтсн теңгрин хур-чиг уга халурчах бәәдлин учрар намрин тәрән хойр долан хонг эрт урһв гиҗ селәнә эдл-ахун министерств зәңглв. Ик Буурла болн Целинн райодын тәрәчнр тәрә хуралһна көдлмшиг түрүн эклв. Эн райодт намрин буудян тәрәг 67 миңһн гектар һазрт хадхмн. Городовиковск болн Яшалтан райодт намрин ичмәнә тәрә эклҗ хураҗана. Ут тоодан эн җилин урһциг хуралһнд 800 һар комбайнмуд көдлхмн. Орһахна дундын школд давулгдҗах капитальн ясврин йовудыг Хальмгин эрдм-сурһулин болн номин министр Булган Ангирова болн Олна Хуралын вице-спикер Вячеслав Бадмаев бүрткв. Подрядн организацин элчин зәңглсәр, цуг кергтә тосхлтын материалмуд бәәнә. Удл уга ора яслһна көдлмш төгсхмн, энүнә хөөн бригад сурһулин классмуд эклҗ ясхмн. Тосхачнр хойр селгәһәр көдлҗәнә, объект цаглань эдлврт орхмн. Ик Буурла РМО-н толһач Арслан Кикеевин келсәр, муниципалитетин дөңгәр хаҗуд бәәх һазр бас ясгдхмн. Ода сүл зәңг. Элстд Әрәсән Өмн федеральн округин һол заллтс дунд волейболар марһан давв. Хотл балһснд хойр өдрмүдин эргцд давсн волейболын чемпионатд Ойрат-Аренан талвң деер орлцачнр харһв. Марһанд нәәмн командс орлцв. Байрин кемд төгссн марһана кемд чемпионатын орлцачнр ачлврмуд авв. Дөрлдәнә ашар алтн мөрә Әрәсән Хальмг Таңһчар үүлддг МЧС-ин һол заллтын команд авв. Цаһан мөңгн ачлвр Крымин команд авв. Күрл ачлвр Ростовск областин харсачнрт күртв. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.